E Tavua, o yau o Sisa Bevu Rekadroka. Au coro voko ni Tavua, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, ena vuku ni sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Joseva ni Valu, au gone ni Kadavu, mai Mokoisa, au vatikotiko i Nasinu, au dau taleitaka valevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. O Lori mai na qaqi ni suka Labasa. Keitou dau taleitaka na Bula FM. Naba dua na sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vaqaqa tiko ena gauna oqo na tabana ni ovisa na kena biu vakaituvatuva e dua na sasaga kilakasamataki ni baleta na matanitu veiliutaki. E a kunei e dua na email mai vua na taukei ni dua na internet shop mai Lautoka, ka ra veitalanoataki kina na minisita, vaka kina o Brigadier General Sitiveni Qiliho, o koya ka taura vakatawa tiko ena gauna oqo na itutu ka veiliutaki ena tabacakacaka ni ovisa. E a qai kilai na tikina oqo ni oti na nona vakamavoataki ena kaukamea katakata na itaukei ni internet shop. Ia vakadeitaka o Qiliho ki na tabana ni tukutuku ni sa tiko mai na imua i ra e dua na timi ni veivaqaqai me laki vakayacora na vakadidike ka namaki me na qai vakamatatataki na itukutuku me baleta na tikina oqo ena vica na siga mai oqo. Sega ni vakatarai e dua me sikova na itaukei ni internet shop ka se curu tiko ena valenibula mai Lautoka, vakavo ga o ratou na timi ni veivaqaqai ka gole yani e Suva. Curu bibi tiko ena gauna oqo ena valenibula mai Lautoka e dua na gonevuli ena primary ni oti na kena coqai koya e dua na keria. E vakadeitaka o turaga ni ovisa Mahesh Mishra ni yabaki 13 na cauravou oqo ka sotava na vakacalaka ena itatakoso ni oti na 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka. E a laurai na yaloyalo ni a tao tu na cauravou oqo ena ruku ni keria ni bera ni yarataki koya ena vica na mita mai na vanua e sotavi kina na vakacalaka. Yabaki 54 na draiva oqo ka vakaitikotiko e Ba. Se toso tiko na veivaqaqai ni ovisa ena vuku ni kisi oqo. E a rairai ki na mataveilewai e Suva ena mataka edaidai o Ganesh Chand, na Vice Chancellor taumada ena Fiji National University, ka beitaki ena dua na cala ni kena vakasabusabutaki na veiqaravi ena valenivolavola ena gauna e veiqaravi voli kina. Kilakasamataki o Chand ni a vakadonuya na kena soli e dua na ilavo me vukea na nona laki qaravi vakavuniwai ki valagi o Filipe Bole, na minisita taumada ni vuli. Ena qai rogoci tale ena ika25 ni Janueri ni yabaki vou na kisi oqo. Ki na qito, eratou rawata ena va na gauna na qaqa na timi ni soka ni Nadi ena kena veiqatitaki na Pacific Cup mai Niusiladi. Ratou vakadruka na New Zealand All Stars ena kai rua kei sega, ka ciqoma na icocovi ilavo e 10,000 na ilavo ni Niusiladi. Ia ena yabaki vou ena imatai ni gauna me na vakayacori kina e Viti na sotasota oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ia ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Na yacaqu o Tilaila Rakuqica, au vakatikotiko mai Lomaloma. Dau rogo vinaka vei au na Domo i Tisatere, na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.